بے قرار کر کے ہمیں یوں نہ جائیے۔ عبدالحمیدے چھِ ییٚتٮ۪س بِہِتھ گٮ۪وان۔ آز کیٛاہ بہٕ ہٮ۪مس پنٕنۍ پونٛسہٕ واپس۔ أمِس تہِ کیٛاہ بہٕ گٔے ترٛےٚ رٮ۪تھ نِمٕتۍ تِمن پونٛسن، یہِ تہِ چھُنہٕ تِمن واپس دِوان بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ اے عبدالحمید، دوٚپمَے سا، تَنے گٔے ترٛےٚ رٮ۪تھ یَنہٕ ژےٚ تِم پونٛسہٕ چھِتھ نِمٕتۍ۔ اہنہٕ، وۄنۍ کر سا دِکھ ژٕ تِم مےٚ پنٕنۍ پونٛسہٕ واپس؟ وۄنۍ چھےٚ مےٚ دۄہے دۄہے یُن ژےٚ نِش بیچھنہِ۔ آ، شُکر خۄدایَس کُن، ژےٚ پیٛانووُتھ مےٚ یاد۔ ہتا چاریا، بہٕ اوسُس چاہان بہٕ کَرَے ژےٚ وٕنی فون۔ اَپوز چھُکھا وَنان؟ پونٛسہٕ دی ہاکھا واپس اَمے موٗجوٗبا؟ ہتو ناو چاریو، بہٕ اوسُس چاہان بہٕ وَنَے ژےٚ زِ یُس زَن یہِ دوستٲنی چھَنا، یہِ نو چھَنہٕ پونٛسو سۭتۍ بَنان بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ ٹھیٖک ہے چھُ، مےٚ نَے چھَنہٕ دوستی تھاوٕنۍ۔ وَن سا مےٚ، وۄنۍ کر دِکھ مےٚ پَنٕنۍ پونٛسہٕ واپس، وۄنۍ ہے دوستی تہِ مۄکلے۔ وٕچھ سا بایا، بہٕ وَنَے ژےٚ کَتھ اَکھ۔ ژٕ کیٛاہ با چھُکھ مےٚ بَچپَنُک دوس۔ بہٕ چھُس نہٕ چاہان زِ ژٕ گوٚژھُکھ مےٚ نِش ژھٮ۪نہٕ گژھُن۔ یُس زَن یہِ پونٛسہٕ چھُنا پونٛسہٕ، ہتا چاریا، یہِ چھُ اَتھُک مَل۔ یہِ ہا چھُ دۄن دوستَن درمیان ژھٕنان دوٗری کٔرِتھ۔ بہٕ چاہا زِ ژےٚ ہیوٗ پنُن بچپنُک دوس گوٚژھ مےٚ نِش ژھٮ۪نہٕ گژھُن، ہا؟ ہتا عبدالحمیدا، دوٚپمَے، مےٚ ہا چھُ پرٛٮ۪تھ کینٛہہ منظوٗر۔ مےٚ نہ چھَنہٕ وۄنۍ یہِ دوستٲنی تہِ تھاوٕنۍ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ، مگر بہٕ ہا لگے بلاے، بہٕ ہسے اَتھٕ زٕ گنٛڈان۔ مےٚ دِتا وۄنۍ تِم پننی پونٛسہٕ واپس۔ ترٛےٚ رٮ۪تھ ہا گٔے تَنہٕ، ترٛےٚ رٮ۪تھ۔ وۄنۍ کیٛاہ با کٔرٕتھ ژےٚ مےٚ دِل اُداس تہٕ مایوٗس۔ شِٹ، بہٕ نے أکِس وۄپر نفرس زانہٕ نہٕ پونٛسہٕ ہیوٚنُے۔ بس، بہٕ نے زانہٕ ہیوٚنُے پونٛسہٕ وۄپر نفرس۔ نو ترٛےٚ رٮ۪تھ برونٛٹھ ہو کر، یادٕے چھُے نہ، ترٛےٚ رٮ۪تھ برونٛٹھے نِیِتھ پونٛسہٕ۔ ہتو چاریا، سۄ ٲس تیٚلے، تِم نِیے مےٚ تیٚلے تِم پونٛسہٕ، ییٚلہِ أسۍ دوستٲنی منٛز ٲسۍ۔ وۄنۍ نے أسۍ دوس چھی، بہٕ زانَے نہٕ انجان نفرن نِش پونٛسہٕ تُلنٕے۔ بہٕ نے انجان نفرن نِش وۄزُم زانَے تُلنٕے چارِ۔ اچھا، تُل مے پھر شہمت، بہٕ آوُس ژےٚ نِش۔ دوٚپمَے، بہٕ ہا تھاوٕ وۄنۍ دوستٲنی تہِ واپس ژےٚ سۭتۍ۔ مگر وَلہ، مےٚ دِتا وۄنۍ پننی پونٛسہٕ۔ ٹھیٖک ہا چھُ، وۄنۍ مےٚ دوستٲنی تہِ تھٲوٕے واپس، وۄنۍ دِتم پونٛسہٕ۔ اَے لَگیو بَلاے۔ دوٚپمَے، وٕچھ، پونٛسہٕ کِتھ کٲٹھۍ چھِ دۄن نفرن اَنان نزدیٖک۔ دوٚپمَے، اَتہِ دِکھ نہ مےٚ تھوڑا بیٚیہِ پہمتھ قرضہٕ، بَلاے لَگے، آز نَے چھِنہٕ پونٛسَے، آزَے چھِ غریٖبی چَلان۔ مےٚ کیٛاہ با باسان، ییٚتہِ کیٛاہ با چھِ شوٹسٕے مُصیٖبت پھوران۔ مےٚ باسان، مےٚ پَزِ نیرنُے۔ یہِ کیٛاہ با کَرِ مے بقایات پونٛسہٕ۔ کیٛاہ گوٚو؟ یہِ عبدالحمیدے چھُ ژامُت آز یَتھ کیفیَس منٛز کافی چیٚنہِ۔ یے چھُ چٮ۪وان آرام سان کافی، مگر میٛٲنۍ پونٛسہٕ دِنَس چھَس نہٕ بامبر گژھان بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ زَن چھِ مےٚ تِم مٔشیٖد ترٛٲومٕتۍ تِم پونٛسہٕ۔ کیٛاہ سا عبدالحمید، ژےٚ کافی چٮ۪نَس خٲطرٕ چھی پونٛسہٕ آز، مگر میٛٲنۍ پونٛسہٕ واپس کرنہٕ خٲطرٕ چھے نہٕ دُمبٕرۍ تہِ آسان چَندَس۔ ہاں؟ ہتا بیکلا، یہِ چھِ وۄزمَس پٮ۪ٹھ سٲلِم چاے تہِ کافی تہِ۔ یِتھ کٲٹھۍ چون وۄزُم چھُم تہٕ تِتھَے کٲٹھۍ چھِ ییٚمۍ سُنٛد تہِ وۄزمُے۔ اے، مذاقن ہُنٛد تہِ ہا گوٚو وۄنۍ حد۔ مےٚ دِتا وۄنۍ مہربٲنی کٔرِتھ پنٕنۍ پونٛسہٕ، پننہِ رۄپیہِ 10 واپس۔ ترٛےٚ رٮ۪تھ ہا گٔے آز، ترٛےٚ رٮ۪تھ، دِتا مےٚ پنٕنۍ پونٛسہٕ واپس۔ راتھ تہِ ہا کوٚرتھس پاگل۔ ہتا میانہِ بایا، دوٚپمَے، یوٗت مہٕ ہےٚ ژٕ ٹینشن کینٛہہ۔ پونٛسہٕ نہ چھِنہٕ کِہیٖنۍ۔ ما گژھ اتھ پونٛسس پتہٕ پتہٕ، یہِ ہا کری خراب۔ ہتا دوٚپمَے، بہٕ نہ چھُس اتھ پونٛسس پتہٕ پتہٕ۔ مےٚ ہا چھُس دپان، مےٚ گژھن پننی پونٛسہٕ مِلٕنۍ واپس۔ اہنہٕ، مےٚ ژےٚ قرضہٕ دیُتمَے، دِم پونٛسہٕ واپس۔ بوز سا بایا، بہٕ ہسا اوسُس چاہان زِ بہٕ دِمَے ژےٚ آز پونٛسہٕ واپس، مگر پتہٕ سوٗنٛچ مےٚ، پتہٕ آو مےٚ دٮ۪ماغس منٛز خیال۔ اچھا، کیٛاہ، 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 پونٛسہٕ دِکھا واپس؟ دوٚپمَے، مےٚ آو دٮ۪ماغس منٛز خیال زِ ژٕ وٕچھ، ژٕ کوٗتاہ خۄش گژھکھ تَمہِ دۄہ، ییٚمہِ دۄہ بہٕ ژےٚ پونٛسہٕ دِمَے۔ مگر اگر بہٕ زٕ ژور دۄہ بیٚیہِ پیارٕ، ژٕ وٕچھ، زٕ ژور دۄہ گٔژھِتھ کوٗت خۄش گژھکھ پتہٕ ژٕ، ییٚمہِ ساتہٕ ژےٚ بہٕ اَکے ساتہٕ دِمَے پونٛسہٕ۔ گوٚو، یہِ چھِ کَتھ۔ وَلہٕ تیٚلہِ کَرَتھ ژٕ بہٕ خۄش، ییٚلہِ ژٕ بہٕ تھاپڑ والَے بٕتھِس، تیٚلے یِکھ ژٕ ہوشَس منٛز۔ دوٚپمَے یا بایا، اَمہِ شرارتہِ منٛز نہ چھِی نہٕ نیران کِہیٖنۍ۔ صبر ہا چھِ پھل۔ أکِس اِنسان سٕنٛدِ خٲطرٕ ہا چھِ صبرٕے پھل، بوٗزتھا؟ اے، وۄنۍ ہا گوٚو عبدالحمیٖدا حد۔ ژےٚ چھے پَے، وۄنۍ ہا مٔشراو بہٕ دوستٲنی ووستٲنی سٲلِم کینٛہہ۔ یہِ تہِ مےٚ ژےٚ سۭتۍ بچپنٕچ برادری ٲس، سۄ ہا مٔشراو بہٕ سٲلِم۔ بس، بہٕ ہا اَننَے ژےٚ پگاہ ؤکیٖل۔ سُے ہا کَرِ پانَے فٲصلہٕ تہٕ ژٕ ہا دیٛانٲیی سُے پونٛسہٕ مےٚ واپس۔ اَدٕ اَصٕلَے گوٚو، یہِ چھِ بہتریٖن آیڈیا یُس ژےٚ ووٚنُتھ۔ تَمہِ کِنی ہٮ۪مہٕ بہٕ تٔمِس تہِ رۄپیہِ 10 وۄزُم۔ آز ہا چھِ سخت غریٖبی چلان۔ اَننہٕ ؤکیٖل، وَلہ بہٕ ہٮ۪مہٕ تٔمِس تہِ رۄپیہِ 10 وۄزمٕے۔ اے میٛانہِ خۄدایا، کَتھ مُصیٖبتَس لوٚگُس بہٕ، کٔمِس اَڑٕ ژٔٹِس دِتۍ مےٚ یِم پونٛسہٕ؟ أمِس تارٕ بہٕ فِکرِ، وۄنۍ اَنَن بہٕ أمِس پَگاہ ؤکیٖل۔